ٹھیک اے، توں وی پاڑ کے ویکھیا نا۔ ساجی، دوویں پاڑ دتے جے۔ ٹھیک اے، ایہہ جے جناب نشانے پاکستانیاں دے۔ بداماں دیاں گریاں پا کے، سفید زیرہ پا کے، چینی پا کے، اخروٹ پا آ جی، آ وکا جی اے۔ فاروق صاحب، کیسا لگا میلہ؟ میلہ جناب، عوام طرح طرح انجوائے کر رہی اے۔ جی زبیر صاحب، تسیں دسو۔ جی جناب، کوئی مزہ نئیں اے، کبڈی نئیں ہوئی تے ایس واری مزہ نئیں کوئی آ رہیا اے۔ چلو، ایس وقت کبڈی دی نہ ہون دی وجہ اے کہ ماحول جیہڑا سی نا، اوہ ٹھیک نئیں سی۔ Children are very happy and excited in this traditional festival, mela. Boys and girls are very happy, men and women enjoy this mela. Yes, yes, full enjoy. السلام علیکم، welcome to my new vlog. میں تہاڈا دوست سلطان شیخ، پنجاب دے خوبصورت صنعتی شہر سیالکوٹ توں، پنڈ اے پورب کلیر، اور تسیں ویکھن ڈئے او میرا یوٹیوب چینل اپنا پنجابی ولاگ۔ میں جی کھڑا واں اپنے پنڈ بھٹے شریف دے اندر، تے ساڈے علاقے دا پہلا میلہ جیہڑا اے پیر سید حسن حسین شاہ صاحب، اوہناں دا شروع ہو چکیا اے۔ 13 جیٹھ 26 مئی نوں میلہ لگدا اے تے ماشاءاللہ علاقے دے وچ ایس میلے دا نام اے۔ تے اسیں تہانوں میلے دے وچ میلے دی جیہڑی رونق اے، میلے دا جیہڑا جوش ولولہ اے، مٹھائی دیاں دکاناں، شربتاں دیاں دکاناں، اوس توں بعد جناب بچیاں دے کھلونے اور بچیاں واسطے سپیشل جیہڑے جھولے نیں، اوہ اپنی ویڈیو دے وچ دکھاواں گے۔ ہور جیہڑے ٹھیلے لگے نیں، اوہ تہانوں اپنی اج دی ویڈیو دے وچ دکھاواں گے۔ میرے نال رہیو تے چلنے آں جناب اسیں میلے دی طرف۔ ماشاءاللہ جی، ہن لے کے چلنے آں اسیں جھولیاں دی طرف، جدھر بچے جھولے لے رہے نیں اور مختلف قسم دے جیہڑے جھولے نیں، اوہ ایتھے لگے ہوئے نیں۔ بیڈ جھولے نیں، کشتی جھولے نیں، آسمانی جھولے جیہڑے نیں، سارا کجھ ماشاءاللہ ایتھے موجود اے۔ تے سب توں پہلاں تہانوں دکھانے آں کشتی جھولا۔ ماشاءاللہ بڑے بلندی دے اوپر جیہڑا نا اوہ لگایا گیا تے اوپر دی طرف چلنے آں۔ لؤ جی ماشاءاللہ، ایس طرح جس طرح اسیں جناب کسے سٹیڈیم دے وچ داخل ہو چکے آں اور کافی اچائی تے جا کے جیہڑی اے نا، ایہہ کشتی اے۔ ہجے اوہ گاہکاں دی آمد دا جیہڑا سلسلہ نا سواریاں دا، اوہ ہجے شروع نئیں ہویا۔ اور ایتھوں جناب بڑا خوبصورت منظر جیہڑا نا، آس پاس دا، دیہات دا اور کھیتاں دا جیہڑا نا اوہ نظر آ رہیا۔ اور اوپر وی جیہڑا کافی ماشاءاللہ سائے دا جیہڑا نا ایہناں انتظام کیتا اے۔ ہاں جی ہادی صاحب، کیسا لگا؟ مزہ آ رہا ہے نا؟ ویسے جو بھی میلے آ چکے ہیں نا، ان سے تو زیادہ آج صحیح میلہ ہے۔ کافی زیادہ چیزیں لگی ہیں نئی۔ ماشاءاللہ، ایس طرح جس طرح اسیں آسمان دے اوپر بیٹھے آں اور ارد گرد دا جیہڑا منظر اے نا، اوہ دیکھن والا ماشاءاللہ۔ ایتھے تہانوں جناب دکھانے آں میلے دی تھلے جیہڑی نا خوبصورتی اے، اوہ تہانوں چیک کروانے آں۔ سامنے جناب ڈولی جھولا جیہڑا اے نا، اوہ بچیاں نوں خوب سیراں کروان ڈیا آسماناں دیاں۔ لؤ جی، اسیں ہن چلنے آں نیچے دی طرف، کیونکہ ہجے کوئی خاص سواریاں جیہڑیاں نیں نا، اوہ اوپر نئیں آئیاں۔ آپ پیو، اپنے یاراں دوستاں نوں پیاؤ، اپنے بچیاں نوں پیاؤ۔ لؤ جی، ڈاکٹر صاحب نشانہ لگان لگے نیں۔ اوہ کھارا اڈا چھڈیا جے۔ ٹھیک اے، توں وی پاڑ کے ویکھیا نا۔ ساجی، دوویں پاڑ دتے جے۔ ٹھیک اے، ایہہ جے جناب نشانے پاکستانیاں دے۔ ماشاءاللہ جی، ایہہ قلفہ کھادا جا رہیا جی۔ کیا بات اے جی، میاں صاحب، مزہ اے؟ پتا جناب دا اپنا فلودے دا۔ رگڑا ٹھیک رہیا جی؟ ہاں، نئیں، اوہ جیہناں دا رگڑا پیا، اوہناں دا رگڑا لگ گیا۔ لؤ جی، رگڑا گیا لگ تے ہن باقی رگڑا لاواں گے پچھلے ٹائم۔ دین دا انت لے۔ غصہ سب توں کوڑی اے شاید مچھاں والیا، چنگا رہویں گا پین دا ونس لے۔ ہاں جی، کی حال اے؟ ٹھیک او؟ ساجی، بہترین نگ دا بناؤ جلیبی۔ جی بھائی جان، چھوٹا گلاس 30 روپے دا، وڈا گلاس 50 روپے۔ کوئی بناوے گا تے نہ کوئی بچے گا۔ اج دے ماشاءاللہ جی، ویکھ سکدے او کس قدر اپنا بازار جیہڑے نیں اوہ بھکھ چکے نیں۔ السلام علیکم ملک صاحب، کی حال اے؟ ٹھیک او؟ ماشاءاللہ رونقاں لگیاں نیں۔ سردائی گھوٹا بداماں تیار ماشاءاللہ ہر طرف مٹھائی دے جیہڑے نیں اوہ ٹھیلے لگے نیں اور اوس توں علاوہ بچیاں دے کھڈونے، جوس، ہر چیز، ہر آئٹم دستیاب۔ تازہ میسو۔ گلاس 50 روپے۔ ماشاءاللہ جی، بچے چھوٹے سارے جیہڑے نا، راؤنڈ جھولا، اوہدے اُپر جھولے لین ڈئے نیں۔ جناب، ایہہ جتھے وی جاندے نیں، اپنے ناں دے جھنڈے گڈ کے آؤندے نیں۔ آ جی، آ وقاص اے جی۔ آئے ابراہیم، مزہ آن ڈیا اے؟ فل۔ آئے، اوئے، عمر نوں وی بلا ایدھر۔ بڑا دکھ لگدا اے۔ پاکستان دے یادگار میلے منڈیاں دے ہار سنگھار، بداماں دیاں گریاں پا کے، سفید زیرہ پا کے، چینی پا کے، اخروٹ پا کے، کھوپرا پا کے۔ بھائی بھائیاں دے درد ونڈاندے، بھائی بھائیاں دیاں باہواں۔ فاروق صاحب، کیسا لگا میلہ؟ میلہ جناب، عوام دھڑا دھڑ انجوائے کر رہی اے۔ جی زبردست، تسیں دسو۔ جی جناب، کوئی مزہ نہیں ہے، کبڈی نہیں ہوئی تے ایس وار مزہ نہیں کوئی آ رہیا اے۔ چلو، ایس دفعہ کبڈی دی نہ ہون دی وجہ ایہہ وے کہ ماحول جیہڑا سی نا، اوہ ٹھیک نہیں سی، سختی سی اپنا، گورنمنٹ دی طرفوں، تے جیہدی وجہ توں کبڈی نہیں ہوئی۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ کبڈی ہوئے گی، تہانوں مزہ آئے گا۔ ایہہ ویکھو کہ عوام دا رش کیسا اے۔ رش تے تُن کے پیا، کی خیال اے؟ ماشاءاللہ ویکھ سکدے جی، کراؤڈ ہر طرف، ماشاءاللہ عوام ای عوام جیہڑی ہے نا، اوہ نظر آن ڈئی اے۔ ماشاءاللہ جی، عوام دا ایس ویلے فل رش اے اور دھڑا دھڑ لوک جیہڑے نیں، اوہ میلے دی طرف آ رہے نیں، فیملیز میلے دی طرف آ رہے نیں تے بڑا انجوائے کرن ڈئے نیں لوک۔ سارے دوست جناب میلے نوں خوب جیہڑا نا انجوائے کرن ڈئے۔ چلیے جی۔ ایہہ جناب جگ جیوندیاں دے میلے۔ ہاں، جگ جیوندیاں دے میلے جی۔ چس آ گئی جی سارے دوستاں نوں۔ کافی اپنا عوام دا جیہڑا نا ایس ویلے رش بن چکیا وے۔ کنا پیارا۔ ماشاءاللہ جی، رات دا ٹائم ہو چکیا تے رات نوں میلہ جیہڑا نا خوب اوہ بھکھن ڈیا اے تے میلے دی رونق ایس ویلے فل جیہڑی ہے اوہ اپنے عروج تے نیں۔ لوک اپنی فیملیاں نوں، اپنے بچیاں نوں نال لے کے تے آ رہے نیں۔ تے ایہہ رات دا سماں اے جی۔ 150 روپے، 150 روپے۔ اچھا کام کر رہے ہیں آپ۔ جی جی، مہربانی، شکریہ۔ محسن بھائی، کی حال اے؟ ٹھیک او؟ تسی سناؤ، ٹھیک او؟ میلے دا مزہ آ رہیا اے؟ زبردست جی، تہاڈے نال باہر پردیسیاں نوں وی مزہ آئے گا تہاڈی وجہ۔ انشاءاللہ جی، انشاءاللہ۔ انجوائے ہو رہیا اے؟ ہاں جی۔ ہاں جی راشد بھائی، کی حال اے؟ ماشاءاللہ دکان خوب چلی اے۔ ہاں جی صاحب جی، کیویں اے جی؟ زبردست میسو، مزیدار میسو، گرم میسو۔ مزہ آ رہیا اے؟ انجوائے کیتا ایتھے کھلو کے؟ میلے دے وچ جاؤ، مزہ اودھر اے سارا۔ Children are very happy and excited in this traditional festival, mela. Boys and girls are very happy, men and women enjoy this mela. یس، یس، فل انجوائے۔ ماشاءاللہ جی، میلے دا تہانوں دکھایا حسن، میلے دی دکھائی تہانوں رونق۔ میلے چ تہانوں کیہڑی چیز لگی اے اچھی، ایہہ تساں دسنا وے کمنٹ باکس کر کے۔ اور میلہ کیسا اے، کیونکہ ایس دفعہ میلے دے اُپر کبڈی اور اک دو ہور پروگرام دا جیہڑا اے نا، اوہ اہتمام نہیں کیتا، اوہدی کجھ وجوہات اے، سیکیورٹی دی پرابلمز، تے سانوں اوہناں چیزاں نوں جیہڑا نا، اوہ اچھی طرح سمجھنا چاہیدا اے۔ کیونکہ کجھ حالات ایہو جیہے بن جاندے نیں، ملکی حالات۔ تے حالات ملک دے جیہڑے نیں سب توں پہلاں، اوس توں بعد دوسرے معاملات۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ کبڈی جیہڑی ہوئے گی، انشاءاللہ تہانوں ضرور دکھاواں گے، بشرطِ زندگی۔ تے ساڈے نال رہیو جے۔ ساڈی اگر ویڈیو لگے اچھی، ویڈیو نوں لائک کرنا، کمنٹ باکس دے وچ اپنی حاضری لگوانی اے۔ تے جیہڑے دوست میرے چینل تے نئے نیں، اوہ جلدی جلدی چینل نوں سبسکرائب کر لو، تاکہ آن والی ویڈیو تہاڈے تک بروقت پہنچدی رہے۔ مینوں دوو اجازت، ہمیشہ خوش رہو، آباد رہو۔ اللہ حافظ۔